Nazari ama tahpa liana chata, laihsa siakawpa nata Khazohpa pahno kawpa pakha, a moh cha Mari y ta. Satlia siakawpa Zawsi ta hnei awpa ta a pahno ta. Cha no chata Khazohpa vâlyuhchâpa Gabriel cha a vaw lua ta. Ei cha naoh na, nohhlaopa y, Abeipa na hnohta a y, chi khah, Khazohpa ngiachhiena na to hih. Saw phaoh aw chi ta, saw chapaw sa aw chi ta, a moh ta Zisu na bi aw. Chônôchaipa Sawchapawpa ama tah aw. Abeipa seichanô ei châ, na bie hawhta ei chô liata tlô se. Vâlyuhchâpa reih tapa hawhta vaw tlô ta. Cha nozy liana chata, Kaisaria Augustu ta khizaw zydua maluh rei awpa ta biepie ta. Chatanachata, chyhsa zydua cha ama moh ropa ta, ama khih lâ cha sie ei ta. Zawsi chhao cha, Davi chhôhkha nata a pathlah a châpa vâta, Mari a lapinô châta a pahnopa, saw pih daihmâpa nata chata, Zudia râh liana Davi khih, Bethlehe ama tahpa lâna cha sie ei ta. Khichhai o liata ama tlôh leipa vâta, vaw dei tha ha ei ta. Cha liata ama y nona chata, a saw sana no cha a vaw ki ha ta, chapaw sa ta, poh pahyna ta pahy ta, sachâh ki liata pazia ei ta. Cha râh liana chata, mietaku vaituhpazy y ei ta, zâ ta ama mietakuzy vaipa ta, lâ liata a hneipha ei ta. Abeipa vâlyuhchâpa cha ama hnohta a vaw lua ta. Chi khuh na, nahthlie teh u, mo to châta thâtihpha a ly ngaitapa ei cha vaw tlôkheipa ei hih. Atanoh he, nâmo châta Davi khih liata pachhatuhpa a pih haw, Beipa Krista kha. Nâmo châta he he ngiana awpa a châ, hawsaih poh pahyna ta pahypa, sachâh ki liata a ziapa nama hmô aw. Mietaku vaituhpazy chata, ama hnohta chho pahno tlai ta, hawsaih cha kei hmô ei ta, hmôpa ta ama pahnopa vâta, hmôpa ta ama pahnopa vâta, Khazohpa reithaina chôta kua ha ei ta. Heroda a bei nota, Zudia râh Bethlehe khih liata Zisu a vaw pih nota, nochhi lâ tawhta chyhsa sopazy Jerusale a vy ei ta. Zuzy Beipa a vaw pihpa kha khataih liata e a y? Nochhi lâ ta ano awhsi hmô tlôh pi ta, a naoh awpa ta eima vy, tah ei ta. Abei Heroda o tawhta ama pua nota, nochhi lâ ta awhsi ama hmôpa kha, ama hmia lâ ta sie lymâ ta. Hawsaih yna chô a kei duah hlâlei cha, ama chhihtha lymâ ta. Awhsi cha ama hmô nota, thaphapa ta a ly ngaita ei ta. O chhôh cha ama ngia nota, a bôhpa ta ano a naoh chôta, ngôhzy, deiryzy, merzy pie ei ta, a naoh ei ta.